Ya Kamal kä Nas Vision TV. Go̱r ɔ bi subscribe kä bi jɛ share kä bi jɛ like, kä bi notification bell bi jɛ tuany ko bi lɛr diaal bi kula bi guath in ti thanoni, ko ba jɛ jek ani ti kɔkiɛn ko mi wi jɛ wä share bi ni ti kɔŋ bi kɛn a jɛ. Go̱r ɔ mi ci jɔ yo ci jɛ guic video mɛni go̱r ɔ bi subscribe kä bi comment ko ba jɛ kula jek in ko ci. Tekɛ car bä di jɛ mat than ko bi lɛr kɔn bia kula liŋ kä. Mi wi̱i̱ jɛ jek video mɛ go̱o̱r ɔ bi jɛ share, please. Go̱o̱r ɔ bi jɛ share, kɛ go̱o̱r ɔ bɛ cop kä nɛy tin ruac jɛ kui̱diɛn. Go̱o̱r ɔ bɛ cop kä kuar. Gɔaa, nyuɔth in cä jek run wani kɛ kui̱ ram mi ca bar thiaŋ kiɛ ram mi ca bar pan kɛ thiaŋ. Cɛ jɔɔc ram mi ni wä ca jɛ bar thiaŋ cɛ niɛn yɛ kɛ oxygen, but ɛ walɛ cɛ kɛn cɛ oxygen ca woc cɛ jɔɔc cɛ ci yɛ ca wek mɛ bɛ, bɛ. Ɛnɔnɔ. Ci ta̱yɛ pan kɛn ta̱a̱ walɛ kä cɛ la kɛl, cɛ tekɛ dɛɛk. Ɛnɔnɔ. Ran cɛ jɔɔc cɛ la barɛ, cɛ jɔɔc jɛ pɛn thin jɔɔdɛ la cɛr mi duacɛ ma jɔɔdɛ, ma yɔt jɛ jɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ pɛn jɔɔdɛ nɛnɛ kɛ jɛn luɔt pur jiarɛ, cɛ pɛn raar kɛ thok thiɛndɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn cɛ cɛ jɛ kä jɛ, ram mɔnɔ cɛ information diaal cɛ kɛ jɛ kɛ diaal. Min kulɛ wä kä, jɛn bä ni kɛn i̱ rɛn jɔɔc ɛ bɛ ram ɔ bä ca ram kɛl ca kɛp rɛy diɛn ca la bä thi̱c jɛn. Ɛnɔnɔ ca yɛn. Min tɔ dee lar, dee lar kumä Gambɛl kɛ kumä Gambɛl ci lɔc na tɛth kɛ yɛ ko̱l. Kɛn ni action very soon. Yɛn action ŋɔl a kɛn. Ɛnɔnɔ. Yɛn action ŋɔl a kɛn kɔ bia ran yɛn kɔ bɛ bia man min cɛ lat, min cɛ lat bɛ ŋa̱c yɛ duar cɛ lat ɔn ci mɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Dämɔ kam jɛ yɛn jɛ kumä Gambɛl, mɛ te piny, Almeto kɛnɛ kɛ lɔ tut kɛnɛ kɛ lɔ ruɔn, kɛ kuɛɛrɛk ni dɔktɔr, ruacdä lɔŋ bɛ kup tekɛ kuɛɛrɛk ni dɔktɔr. Kuɛɛrɛk ni dɔktɔr wä mɛ dee lar, dee lar wä ci lɔc tɛth kɛ min ci lat kɛ wä ji̱n, mɛ lät di, mɛ gɔaa ɛ cɛny kä Gambɛl mɛ lät di. Ɛnɔnɔ. But mɛn dee kunyɔk mat thin kua wä, wec mi go̱o̱r wä bɛ gɔaa. La ja tuki ni kä nɛy tin thil power. A ben kä nɛy tekɛ power. Rɛk kɛ tekɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ kok di ta̱a̱ dɛ guic. Nyɛn ku mɛ tɔm dee rɔ dee rɛ biɔn. Kɛ wä mɛ ni ɛn puɔ̱ny cay kɛ mɛ math kɛ ta cɛ wan kä tui̱n dee ber. Ɛnɔnɔ. Ɛn cay la te yioth yɛ cɛ wan kä tui̱n dee ber. Go̱o̱r ɣöö bi guic thi̱n. Ɛn nɔmɔnɔ. Jɛn gɔaa tɔr, tɔr go̱o̱r dee la̱rɛ. Kɛ jɛn luɔt ɛn nɔmɔnɔ ji̱n kuäär Gambɛl tɔn ni dɔktɔr mun. Ɛnɔ. Wek kä ji̱. Ɛn ni gɔaa bia te mal. Mi ji̱ ram mi ci liŋ video mɛ go̱o̱r ɣöö bi ji̱ share kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ cop kä kɛ. Kɛn ni te la kuar. Go̱o̱r ɔ bɛ cop kä kɛ kɛn kuar. Ko bi kɛn liŋ ruac mɛnɛ. Tuɔɔk ɛnɛ. Kä Gambɛl ŋäc kɔn ɛn wen ɣöö mi cɛ te mi tot mi ci tuɔɔk. A wen mi lɔth ɔ rɔ wä ɔ nhiam. Ɛnɔnɔ. Ɣöö mi dee lar ɣöö mi wä yɛn ɔ kap thiak cɛ rɔ bi lɔth ɔ wä ɔ nhiam. Kä mi wä yɛn ɔ päl. Ɛla cɛ yiɛn ran baŋ. Ɛ thil lesson mi jɔɔc ɛ nyoth ɣöö yɛ ram mɛ cɛ duer. Ŋot ɔ bä. Ba wä mi pith ɔ rɔ wä ɔ nhiam. Ɛla na na duɔl kɛ lesson. Ɛnɔnɔ. Ɛ cäŋ ram ca jur yɛ jiö wä nɛk raan. Ba i̱ moc, ba i̱ moc yio̱w. Mi yɛ ŋäc ca ram ca jur wal ca moc kɛ lesson. Ca nhɔ cɛ cɛ yio̱w dee kaba lo̱k ŋäc jiö wä run bɛ lesson bɛ wä jek bän. Inɔnɔ. Ɛ nɔnɔ mɔ la na dual kɛ jɛ wi̱c. Go̱o̱r ɣöö bia kɛ rialikä. Kä cum ni yɛ bä. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia yɛn strong kɛ ɣöö yɛn strong wɛ. Ala kum mi cia ben kɛ jɛ kum mi strong kɛ ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r nɔnɔ wä wä nhiam. Inɔnɔ. Kä bia ta̱a̱n cieŋ kɛ na ŋuɛ̈ni wi̱c kɛnɛ ta̱a̱n cieŋ kɛ ta̱a̱ jɛɛr wi̱c go̱o̱r bia jɛ guic guɔ̱ɔ̱m mɔ jɔŋ go̱o̱r lo̱ŋ bia la lɛth ɛnɔ. Ɛn bia te mal. Ɛnɔ. Wä te wi̱i̱ wä jek ciɛɛr.